Danbu nina bung 30 chang 1. Semphatna ding le phattheibohna dia ngehkhoh thil ho. Thil hijat pi hi na chunga ahung lhun a, na masanga kasimdohsa phattheina le gaosapna hin nahin phah phat le, nangin aboncha hi Pakai na Pathen in nadellutna gamsunga chu namtin vaipi le, nadalhah teng le nalunggil sunga nageldoh suh hel ding ahi. Chuteng le Pakai na Pathen henguva nahung kile kit ding nangma nahin chate ahiuvin. Tuni nikhoa keiman nang kathupeh jouse hi Pakai ogin ahi, tia nalungthim pumpi le nahinkho pumpia nangai jing ding ahi. Chuphat le Pakai na Pathen nahamphatna jouse nasemphat kit intin, nasemphapi kit intin, na chunga lainatna anei a Pakai in nathethangna gamtin kona mitin vaipi lah a nahin dohkhom suh kei kit ding ahi. Van mong geiya ana vahmang jing ta jongle chun hi koma kona chu Pakai na Pathen in nahin chopkhom suh keiya chua kona jong ama naholdoh suh hel ding ahi. Chujongle Pakai na Pathen in napu napate chenna gamsung nahin nungpui lut kit teitei ding a, chuteng le chenna nanei thei ding ahi. Chujongle Pakai napu napate sanga hao jong nahaosah joh ding, tam jong natamsah joh ding ahi. Chule Pakai na Pathen in nangma nangaichat le nangma le nachilhah te, nachilhah le lungthim sung cheptanpia, chuteng le nangin jong Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi le nahinkho pumpia nangailut thei a hin jong, hi jong nahin thei ding ahi. Chuteng le Pakai na Pathen chung chun nangma bolthei a pang namelmate chunga gaosap hijat pi hi ahin lhunsah ding ahi. Hichea hi nangman Pakai thusei ogin nangai kit ding. Tunian, tuni nikhoa keiman nang kathupeh, ama thupeh hijat pi hi nanit suh hel ding ahitai. Pakai na Pathen nakhut a natoh nabol jouse chu nasatah a nahaodohsah a natha lhinsah ding, nasung peng mi jong, nagancha nou peng jong, naleiset gasuh jong, bulhing suh hel ding ahi. Ipi jeh inem itile napu napate ahaosat a kipa thanom bang uva, bang u chun, Pakai in nangma haosat kit ding hi kipa thanomna akilah ding ahi. Nangman Pakai na Pathen thusei ogin nangai popo uva, ama thupeh jouse chu achonna dan jouse le hiche dan thu lekhabu kisun chengse hi nanit suh keiya, nalungthim pumpi mi jong, nagancha nou peng jong, naleiset gasuh jong bulhing suh hel ding ahi. Ipi jeh inem itile napu napate ahao le nahinkho pumpia Pakai na Pathen henga nahung kiheilut kit a ahile hitia um ding ahi. Ijeh inem itile tuni nikhoa keiman nangma kathupeh hiche thupeh hi nang dia thil hahsa behseh jong ahipon, gamla behseh jong ahipon, hiche hi vana um hi a nangma, hiche eihon ijah uva bol jong iboldoh theina diuva koi pentah vana gakal touva eihin pui, eihin puhlhah peh diu ham, tia nasei ding jong ahipoi. Chule hiche hi twikhanglen gal a um hi a, nangman eiho ijah uva bol jong iboldoh theina diuva koi pentah hi twikhanglen gal a hiche ho hi eiho dinga ahin puh galkai ding ham tia nasei ding jong ahi dehpon ahi. Hiche thu hi nang koma ngaicha um joh ahin, hiche hi nakamsung le nalungthim sunga um a ahibouve. Hijeh a chu nangin naboldoh theina mongmong ahi. Ven tunia keiman namasanga hinna le thilpha kakoipeh in, thina le thilsena kakoipeh e. Nangin Pakai na Pathen thupeh chengse tunia hi nang kathupeh hi nanit jingjing a, Pakai na Pathen nangailut a, ama lamlhah jouse najui jing a, ama thupeh chengse le achonna dan jouse chule achondan jouse nanit suh keiya ahile nangman hingthei in natin napunbe ding chule Pakai na Pathen chu tuntua achenna dia najotlutna gamsung khu nangma phatthei naboh ding ahi. Amavang nalungthim akikhel mang del jinga nangho jong khu najah ahi a Pakai ogin nangaida Pathen lim chomchom ho kisemthu ho chibai naboh dinga, min napui manga hiche hopi khu jen le dia nagot jing ta ahile tunia hi keiman nahenguva kaphondoh ahi nangho namanthah teitei diu ahi. Tua Jordan galkai a galut a chena dinga gotna gamsunga khu nangho nahin sotlou hel diu ahi e. Tuni nikhoa hi keiman nangho douna hettohsah a pang dinga van le lei kakoukhom ahin. Hitia hi namasanga hinna le thina kakoipeh a, phatthei le gaosapna kakoipeh nahi. Hijeh hin nangman hinna hi kilhen jingin, chuti hen lang hile, nangin jong nason nachilhah jong nahin thei diu ahi. Pakai na Pathen ngailut in lang athusei ogin ngai in. Chule ama kolchah jing jing le chun aphai, ijeh inem itile hiche hi nang dinga hinna le nikho sotna ahin. Chuti hen lang hile, Pakai in napu napate Abraham, Isaac chule Jacob henga akihahselna amaho peh dinga aseisa gamsung khu nama a, nangman nachen thei teitei ding ahi, ati. Joshua'n Mose akheldoh ding. Mose in thu hijat pi hi Israel pumpi jah a asei paipai in, hijeh chun aman ajah uva asei tai. Tuni hin keiman kakum kum 100, kum 1 le kum 20 kalhing tai. Keiman vaikon doh le vailhung le thei kahi behseh tapoi. Pakai in jong kei jeh, kajah a asei tai, nangman hiche Jordan vadung hi nagalkai lou ding ahi, tin asei tai. Pakai na Pathen chun namasanga lamkai intin, namasang uva mitin vaipi hijat hi Pakai in asuhmang hel ding. Hijeh a chu nang masanga mite hi gam neilou asu ding ahi. Chujongle Pakai in aseisa tabang banga Joshua hi nang lamkai a nagalkaipi ding ahi. Chule hiche namtin vaipi khujat khu Pakai in Amor mite leng le Sihon le Og asuhmang pet a, amani le agamsung hon abolna bang banga abol ding ahi nauve. Hijeh a chu Pakai in amaho khu nangho napeh doh teng ule, nanghon abonchauva hi keiman nangho kathupeh sa, hiche thupeh bang banga hi nabol diu ahi. Hijeh a hat jing uvin lang, hang jing uvin, hat jing uvin lang, hang jing uvin. Amaho khu kicha hih hel uvin, ging jong ging hih hel uvin, ijeh inem itile nangma nakilhonpi jing hi Pakai na Pathen ama ahi jing nai. Ama nalhonsah lou hel ding, da jong nadalhah lou hel ding ahi. Hichun Mose in jong Joshua akouvin Israel pumpi mitmun Joshua ajah a asei tai. Hat jing in lang, chule hang jing in, ajeh chu mipi hijat hiton nangma nakilhon a Pakai in apu apate peh dinga ahahselna gamsung chu nalut teitei ding ahi. Jongle nangin amaho hi gamsunga nachensah teitei ding, nalosah cheh ding ahi. Nangma masanga lamkai a pang jong hi Pakai ama ahi bouve. Ama nalhonpi jing ding, nathonsah lou hel ding, da jong nadalhah lou hel ding ahi. Miho khu kicha hih hel un lang, lungthoi nan jong nei hih hel in, ati. Kum sagi lhin phat le simdoh ding dan thu. Mose in hiche dan thu hi asundoh in alekhabu chu Levi chapate, thempuho Pakai kitepna thingkong pua pangho chu Israel lah a upa jouse apetai. Chujongle Mose in amaho hi thu apen hitin ati. Kum sagi akichai phat phat kilhahdohna ding phat kitep phat lhin teng, lhambul kut bol phat ahi a, Israel pumpi hi Pakai na Pathen adeilhenna dinga mun chu kimailah dinga ahung teng le nangman hiche dan thu lekhabu hi Israel pumpi jah a hinga ana beng uva nasimpeh ding u ahi. Mipi chu khum soh kei in lang pasal jouse, numei jouse, nunao chapang ahin, nakholen sunga dunga thamden khopem ahin, amaho ajah soh kei uva Pakai na Pathen u ginji akihil them uva, chule hiche dan thu a kisei jouse hi aboldoh theina ding uva, achih theina ding uva simpeh jin. Chuteng le ahe khalou lai chateuvin ajahdoh thei a, Jordan galkai a gamsung lo dinga najot nau gamsung nachen laiseuva Pakai na Pathen u ginji akihil themna diuvin simpeh jingin ati. Pakai in Mose alhahna anunung chengse. Pakai in Mose jah a aseiyin, ve, nathi teitei na ding nikho chu ahung nai tultul jing tai. Joshua chu kouvin lang kikhopna ponbuh sunga khun hung lut lhon timin. Chuteng le keiman Joshua hi tha kapeh thei ding ahi, ati. Hijeh chun Mose le Joshua jong chu ache lhonin amani chu kikhop khomna ponbuh sunga chun aga ding lhon tai. Chuin khopna ponbuh sunga chun Pakai jong meibang lhang khat hin, khom kitung bangin ana kitung jingin ahung kila paipai tan ahi. Hitia chu ponbuh kotpi phungbula chu meibang lhang chu khom kitung bangin akitung den jingin ahi. Hichun Pakai in Mose jah a aseiyin, vetan, nangma hi napu napate toh lumkhom vah ding nahi tai. Chuteng le hiche mite hi hung kipatdoh uvin tin, hiche gamsung hetphah lou Pakai lim kisemthu ho nungnung a hi notia hung pangsuh hilouva, agam mi ho lah a vahlut jing uva, abonchauva keima eidalhah a gam hil diu, keiman amaho toh kasemdoh, keima kitepna jeng jong asuhkeh diu ahi. Chuteng le keima lunghanna hi hiche abol ni niu chule amaho douna hung deujah jing ding ahin, keiman jong amaho hi kadalhah a, kamai kasel mang ding, chuphat le min amaho abah agam ding ahiuve. Chujongle thilse tamtah le gimnei tamtah amaho chunga lhung ding hijeh a chu, amaho hin hiche nikho ni le hin asei diu, i Pathen u eiho lah a aumlou phat a hicheng thilse hijat ho eiho chunga hung lhung hilou ham ati diu ahi. Hiche nikho ahung lhun ni chule keiman jong amaho thilse bol jeh a chu kamai kasel mang ding ahi. Ijeh inem itile amaho hi Pathen chom chom henga akihei mang tauvin ahi. Hijeh chun tuhin nangho hiche la hin sundoh uvin lang chule Israel chate hilthem uvin, hiche la hi Israel chate douna keima dinga hettohsah a pang ding, kamsung uva khumpi tan, ipi jeh inem itile keiman apu apa teu peh dinga kakihahselna gamsunga, bongnoi le khuiju lonna gamsunga kahin puilut phat uvin amahon an aneh uva set tauvin, athao soh tauvin, tua hi kihei mang suh hilouva, Pathen lim semthu achom chom ajot diu. Hiche ho hi aga jen leuva, keima don louva, dai louva eikoi uva, kakitepna asuhkeh diu ahi. Chuteng le thilse tampi le gimna tamtah chu amaho ahin phat teng le hiche la ahin alamdoh jing uva hettohsah a hung pang ding ahi. Ajen chu hiche la sumil lou hela, asun achilhah teu kamsung cheng jing ding ahi. Ijeh inem itile keiman apeh dinga kahahselna gamsung amaho kahin puilut masanga pat a, angaito a thilgon kahetsah ahitai. Hijeh a chu Mosen jong hiche nikho mama chun hiche lai ahin sundoh paipai in, ala hi Israel chate ana hil tai.